Хүнэй наһанай эхин шатада, нялха нарай үедэ хабаатай тусхай ёһо гуримууд буряад арадтамнай хэр угһаа сахигдажа байһан юм. Тоонто нюуха ёһо урда сагта заатагүй сахигдадаг һэн. Энэ ёһые нютаг бүхэндэ ондо ондоогоор нэрлэдэг байгаа. Жэшээнь, Сэлэнгын, Баргажанай буряадууд хуури хуурилха, Түнхэнэйхид тоонто тахиха, ханиин хадагалха, хори буряадууд тоонто тахиха, тоонто нюуха. Ойхон болоод эхирид, булгад буряадууд тоонтолхо, тоонто мантаха. Эгээл иимэ ёһо заншал арадай аман зохёолой «Наран-Гоохон» бүлэгэй гэшүүд Арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй эмхидхэһэн зүжэглэмэл харалган дээрэ олоной үзэмжэдэ наадан харуулба. Эхирид-Булгадай аймагай Шэхээ һууринай буряадуудай үхибүүнэй тоонто арюулха, үлгыдэ оруулха, нэрэ үгэхэ ёһо гуримууд найруулан харуулба гээшэ. Тэндэхи зон энэ заншалнуудые шүлэн гэжэ нэрлэдэг юм. Урайнһаа хойшо энээниие залган залган бидэ наһатай зон болоод байнабди уже. Тиигээд саашаа энээниие залуушуулда, үхибүүдтэ харуулжа үгэхэ һанаатай, тиигээд энээниие хөөрхэн бодхоожо байнабди. Тиигээд харуулхамнай энэ зондо. Тиигээд энэ тоонто арюулха гээшэмнай олон зүжэгтэй. Разные отрывки есть. Үндэртөө бидэ нэгэ дүрбэн зүжэг харуулхабди. «Наран-Гоохон» ансамблиин харуулһан зүжэгэй түрүүшын хубинь «Тоонто мантаха» гээд нэрлэгдэнхэй. Эндэ үхибүүнэй хойтые туулмаг соо хээд, тусхай ёһо гуримаар газарта булаха ехэлдэг. Юһэн һара соо үхибүүнэй гэр болоһон хойтые газарта булахадаа, һүр һүлдэнь энэ дэлхэй дээрэ мүндэлжэ, элинсэг хулинсаг эсэгэнэрэйнгээ газартай холбоотой болоһыень гэршэлнэ. Удаань нарай үхибүүе үлгыдэнь оруулха ёһо гурим харуулаа. Бүбэл гээд хүү, али сүмгэл гээд хүү? Бүбэл. Өөдэнь үлгөөд хүү, доошонь үлгөөд хүү? Өөдэнь. Бүбэл гээд хүү, сүмгэл гээд хүү? Бүбэл. Зэ, бүбэл гээд, бүбэл үлгөөд оруулъя. Зэ, зүб, зүб. Нарай үхибүүн эхынгээ умайһаа гаража, юһэн һарада ажамидарһан хойто гэрһээ һалажа, үендөө хүрэтэрөө байрлаха үлгы гэртэй болобо гээшэ. Удаань залуу гэр бүлэдэ сугларһан айлшад үхибүүндэ нэрэ үгэнэ. Зарим хүн һайшаагдаһан нэрэ дурадхана, тиигээд хамтын хүсөөр нарай нэрэтэй боложо, ерэһэн айлшадай хэрэг бүтэнэ. Нёдон дарган найман гондо «Буряад хүнэй юртэмсэ. Нарай нялха үеын ёһо гуримууд» гэжэ жэлтэй, түрэгдэһэн үхибүүнэй жэлтэй болоторнь юу хэдэг бэ гэжэ бүхы манай Буряад Улас соомнай болодог ёһо заншалнуудые суглуулаад, ном болгожо гаргаабди. Мүнөө бидэ энэ номоо саашань ажалаа ябуулжа, энэ фестиваль, «Буряад хүнэй юртэмсэ» гэһэн фестиваль эмхидхэжэ байнабди. Энэ мүнөөдэр түрүүшымнай үеын үнгэржэ байна. Эндэ ямар зорилготойгоор энэ фестиваль үнгэргэнэбибди гэхэдэ, энэ ном уншагшадтаа дүтэ болгожо, энэ буряад арадайнгаа ёһо заншалтай танилсуулха гэжэ, нюдөөрнь харуулха гэжэ, харагшадые суглуулаад, тиихэдээ һургуулиин үхибүүдые суглуулаабди, мүнөө Жаргалта һургуулиин үхибүүд ерээд байна. Тиихэдээ оюутаднай, багшанарай колледжын, тиихэдээ энэ соёлой дээдэ һургуулиин оюутад сугларжа, аха захатан, тэрэ «Наран-Гоохон» гэжэ ансамблиин харуулһан ёһо заншалые үхибүүнэй түрэхэдэ хайшан гээд нэрэ үгэдэг бэ, тоонтыень яагаад нюудаг бэ, үлгыдэ оруулдаг бэ гэжэ, ёһо заншалнуудаа гээд ахын зомнай хараг лэ даа, танилсаг лэ даа, ажабайдалдаа хэрэглэг лэ даа гэһэн зорилготойгоор энэ хэмжээ ябуулга үнгэржэ байна. Нээрээл, һүүлэй жэлнүүдтэ буряад ёһо заншалнууднай жаа-жааханаар шье һаа һэргэнэ. Жэшээнь, 20-ёод, 10-аашье жэлэй саана олон айлнууд үхибүүнэйнгээ үендөө хүрэхэдэ милаан, милаангир, үһэ хайшалаан үнгэргэдэг болонхой. Мүнөө залуу эжынэр нарайлалгын гэрһээ гарахадаа хойтыень абадаг боложо байна. Би нэгэн ном гаргаад байхада, хүн зон, уншагшад намда олоор хандадаг болонхой. Гэртээ баһа иигээд үхибүүнэй түрэгдэхэдэ, мүнөөнэй залуушуул ёһо заншалаарнь хайшан гээд үнгэргэхэб, би энэ нютагайб, тэрэ нютагайб, манай нютагта хайшан гээд үнгэргэдэг бэ гэжэ ехэ һонирходог болонхой. Тиигээд минии мэдэхын намһаа гурбан хүн һуража, энэ Улаан-Үдэ хотодо тон энэ заншалаар үхибүүнэйнгээ гарахада юу хээл даа, үхибүүгээ тоонто нюулгаа, мүнөө тэрэ түрэлгын газарһаа хойтыень абаад гарадаг болоһон байна, тэрэ хүйһэ юумыень. Мүнөө иигэжэ зүжэглэмэл наадаар буряад заншалнууднай харуулагдажа байгаашье һаа, хэзээ нэгэтэ ажабайдалда үргэнөөр хэрэглэгдэжэ эхилхэ гэжэ найдамаар байна. Саг сагтаа, сахилза хүхэдөө гэдэг, тиихэдээ урданайнгаа юумэ бидэ мартаха ёһогүйбди. Энэмнай баһа нэгэ гүн гүнзэгы удхатай. Иигээд һанахада, мүнөө тон хэрэгтэй юм гээшэ. Мүнөө эрдэмтэдшье хэлэдэг гү даа, нэгэ хэдэн зуугаад жэлдэ манай ухаатай, мэргэн сэсэн элинсэг хулинсагууднай дэмыдэ энэ ёһо заншалнуудые хэдэг байгаагүй. Энэмнай нүлөөтэй, хүнэй түрэгдэхэдэ алтан дэлхэй дээрэ саашаа бүхы наһан соонь нүлөөлдэг ехэ ёһо заншалнууд. Тиимэһээ энээниие хаража, шадаха зэргээрээ хэрэглэжэ байгаа һаа, бултань хэрэглэгты гэнэ гү, ибдитэ. Тон гол юунуудынь мүнөө харахада, тэрэ милаангууд гэһэн һайндэрые хүн баяр ёһололдо суглараад, удха заншалынь мэдэхэгүй байхада, нэгэ зарим юумэ буруугаар хэжэ байхада шаналмаар байдаг лэ даа. Тиихэдэ тэрэ эхинһээ зүбөөр эжы абынгаа ёһо заншал мартангүй, хүнөөрөө сахижа, хүгжөөжэ, хэрэглэжэ ябая лэ даа гэжэ уряалха дуран хүрэнэ. Арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй энэ хэмжээ ябуулгада багшанарай колледжын оюутадай арадай аман зохёолой «Уянга», Зүүн Сибириин гүрэнэй соёлой дээдэ һургуулиин оюутадай аман зохёолой «Үльгэр» ансамбльнууд хабаадаа. Эдэл залуушуулай ашаар угсаатанаймнай хэр угһаа сахигдажа ябаһан ёһо гуримууд таһархагүй гэжэ найдалтай.